Hari ini kita sampai di Masjid Pusaka di Banua Lawas di Kabupaten Tabalong. Mulai subuh kita meumpati giat sidin, Pak Haji Denny Indrayana. Nah, hari ini kita pertama sembahyang subuhnya di Masjid Pusaka. Alhamdulillah. Sidin masih dalam tuh, sidin turun tuh. Kita hari ini handak menuju tempat acara, ada syukuran selamatan, nah, di rumah warga masih di daerah Tabalong. Tabalong. Nah, tuh. Lawas. Berarti mobil kita. Nah, karena jalannya hancur. Jalannya hancur. Jadi bannya licak. Parah, luar biasa. Oke, sanak barataan, kita langsung aja lang menuju rumah, apa, rumah mempelai aja. Rumah yang maundang. Umpati kami. Dengan silaturahmi ini semakin dipanjangkan umur dan dilapangkan rezeki. Amin. Bapak-bapak, tentu kita harus bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat. Nah, sudah tuntung tadi makanan, alhamdulillah kanyang banar makan hayam lawan makan hintalu. Nah, habis ini ke mana pulang kita, Pak? Jadi hayam hintalu, aku kan double kami, Pak. Hayam nih. Ke Pasar Jumat ya. Di Muara Baru, Amuntai. Nah, ke titik selanjutnya pulang berarti kita, Pak lah. Nggih, insya Allah. Oke, siap. Umpati terus kami. Tapi jadi ayam hintalu nih. Dua ulun double. Biar sebutingannya. Ini gambar sidin nah. Haji Denny Difri, ya. Nah, luar biasa, didukung Pak Prabowo. Kita ke pasar. Hari ini kita ke pasar, guys, di daerah Kalua, ke sana sedikit. Nah, di Kabupaten Tabalong banyaknya bejualan, nah, mantap. Ada batagor bae nah. Ada pempek, ada pentol, ada Pak Haji Denny lawan Difri nah. Luar biasa, Paman. Jadi pakainya pakai Gerindra. Nih, kelihatan gubernur hanyar. Gubernur nomor 2. Tuh ya, sidin. Kurang bantuan tadi. Lagi sosialisasi, nah, lawan masyarakat. Luar biasa, langsung turun ke lapangan. Tahun nah. Bagian di Istana Negara. Yang kedua. Langsung rakat lawan masyarakat, luar biasa. Nah. Kita sudah sampai di tujuan berikutnya. Ini sudah jam 9.30. Iya. Di makam Kiai Haji. Kiai Haji Guru Ridwan. Salah. Siapa? Kiai Haji Ahmad Ridwan. Kiai Haji Ahmad Ridwan. Nah, ini namanya nih, tempatnya. Coba deh. Nah, tuh, jangan lah, kita masuk aja langsung ke dalam karena Bapak sudah di dalam. Ini kita masih di Amuntai. Kita masih di Amuntai. Ini Amuntai apa ngarannya? Hah? Desa apa nih? Desa Lok Bangkai. Lok Bangkai lah. Lok Bangkai. Seru ya. Pas juga waktu itu sudah pernah juga. Kita lanjut pulang. Nah, jadi guys, kami habis giat tadi, kami mau santai-santai dulu di warung, makan gorengan sama minum-minum. Kena tuh, Pak Haji. Pak Haji ini tuh di ujung. Wadahnya ke situ. Oh. Pas. Ulun. Khas Amuntai ya, Pak. Bebek, anu, bebek Alabio. Anu lah, belibis. Oh, kan maskotnya itik, bukan belibis. Oh, itik Alabio. Satu itik ada itu. Kan kita rencananya setiap kabupaten ada yang khas. Ada maskotnya ini. Amuntai ini khasnya banjir. Oh, hari ini habis sudah tuntung salat Jumat, kami lanjut lagi, lanjut mengumpati Prof. Denny Indrayana. Bisa kita ke mana pulang jadwal, Pe? Bisa langsung ke mana? Acara burdahan. Kita ke acara burdah, tang, tang, tang. Nah, tuh. Ini ngarannya pucuk cinta ulam tiba, mencari suluh kajajak handayang. Jadi kita mintakan dengan hormat kepada Bapak calon Gubernur, Pak Denny, kepada beliau dipersilahkan. اللهم صل على محمد. Berdiri, kadang berdiri, kadang kada usah, tergantung situasi. Berdiri, Pak. Maulid. Nah, kita sudah sampai di undangan acara Maulid Nabi. Nah, luar biasa. Banyak orangnya. Di sini banyak ading-ading jua, nah, banyak buhan bapak-bapak, dan di belakang situ ada Pak Haji Denny. Nah, itu dia. Lihat itu. Mungkin sebagian jua masih bertanya-tanya, "Ini siapa gerang nih?" Tiba-tiba mengikuti main. Ulun kada kampanye, karena memang ini tidak disiapkan untuk kampanye. Ulun hanya memperkenalkan diri, bersilaturahmi aja kepada pian-pian. Ulun ini lahir di Kotabaru. Nah, hanyar kabakaran pulang Kotabaru hari ini tadi. Banyak pulang, sana pulang. Jadi kita doakan aja mudah-mudahan nang di sana tabah. Dan mudah-mudahan kita kawa juga sedikit, apa, sedikit banyak mendoakan, paling kada mun ada rezeki sedikit-sedikit membantu aja ke sana. Sudah tuntung tadi, alhamdulillah. Malah acara apa tadi, Pak? Ini tadi maulidan, ada burdah juga. Ada burdah. Ya, alhamdulillah, berdapatan lawan dangsanak di daerah Rantau Karau. Nah, ini kita ada ke pasarnya ini. Pian berjualan. Kami sudah sampai di pasar. Pasar jua. Ha, umpat pulang kami ke pasar. Pasar apa? Pasar apa namanya? Ini pasar, aduh, nggak tahu ngaran pasarnya, nah. Pokoknya pasar ini di pinggir jalan. Pasar kayak pasar tungging. Nah. Tuh sidin, nah. Tuh, Pak Haji Denny lagi bakampanye sidin. Nah, yuk kita ke situ kah? Kita ke sana pulang. Bu, Pak, pilihakan gubernur hanyar, lah. Nomor urut 2. Calon gubernur hanyar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salah warnanya. Keren. Calon gubernur Kalimantan Selatan nomor urut 2. Mulai jam berapa pian di sini? Hanyar aja. Oke, mudah-mudahan laris sudah. Ulun didukung Partai Gerindra Prabowo, Demokrat SBY, P3 Rudy Ariffin amun di Banjar, ya kalo. Ulun lahir Kotabaru. Tanggal 9 di TPS ada kertas suara, kayak ini gambar kami. Yang sebutingnya pakai baju Banjar, kami pakai baju koko aja. Jadi ulun Haji Denny, ulun lahir di Kotabaru. Nah, kita Oke, malam ini kita ada acara lagi. Acara apa? Sama Bapak. Itu acara namanya webinar. Webinar. Kalau biasanya seminar, sekarang karena adanya di online jadi webinar. Iya. Kita langsung OTW. Oke, kita langsung menuju kamar beliau. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ini apa lagi kegiatan pian, Pak? Webinar. Jadi lawan Rocky Gerung, lawan Refly Harun. Nggih. Temanya Kalimantan Selatan di tengah pusaran korupsi dan cengkeraman oligarki. Oh. Jadi pesertanya dari mana aja, Pak, nih? Kelihatannya mestinya Kalimantan Selatan paling banyak lah. Ada partisipan sudah 102 berapa tuh? 125. Iya. orang. Iya, iya, iya. Sip, sip. Yang daftar sih 300-an, tapi mungkin kena kalau, apa, datang belakangan. Kita lihat ya. Kami sambil nonton, Pak, lah. Iya, silakan, silakan, silakan. Oke, senang kayak gitu sambil menonton pulang. Malam ini kita santai pulang, sambil-sambil sedikit, apa namanya, bersilaturahmi. Sambil ngopi juga. Lawan kawan-kawan, lawan dangsanak-dangsanak sabarataan, lawan teman-teman di kopi apa nih ngarannya? Di kopi. Twins Cafe. Itu nah tuh Amuntai, ada Bapak di sana. Nah, santai jua sidin. Buhan pian nang parak, nang kada haur, bisa langsung ke sini. Munnya haur, kada apa di rumah nonton. Nah, hari ini eksklusif lah live-nya. Hari ini habari kakawanan pian, hari ini live eksklusif han. Tapunta-punta ada pandir. Luar biasa nih apabila pian bertamu lagi. Buhan pian dari mana aja nah? Kita absen dulu. Ada aspirasi dari kawan-kawan yang pemuda nih nah. Nah, sudah ba-KTP kalo? Hah? Yang lain pang, ba-KTP lah pian lah? Belum lagi, berapa umur? Hah? Oh, ulun kira 27. Ada. Banyak banar lagi pertanyaan-pertanyaan lah. Nah, nih kawan-kawan yang dari pemuda ada kan nang mewakili, luar biasa. Nggih. Misalnya terpilih kan, untuk penanganan corona nih kayak apa kemudian? Masya Allah, ngalih banar pertanyaan. Nah, ya mantap, luar biasa. Tepuk tangan lo gasan abang kita dari, siapa nama pian? Siapa nama pian? Udin. Udin. Husin. Oh. Penanganan corona ini tentu saja yang paling gampang itu amun sudah ada imunisasinya lah. Nah itu. Tapi selama belum ada ini, maka cara-caranya itu pilihannya dua pang sebenarnya. Satu pendekatan yang coba dilakukan oleh Anies Baswedan di satu sisi, itu satu pendekatan. Ini siapa? Belum itu, Pak. Pendekatan yang coba dilakukan Pak Jokowi di sisi yang lain. Kita kada bepandir politiknya, kita bepandir pendekatan yang berbeda. Kalau Anies itu pendekatannya siap untuk melakukan lockdown, pembatasan mobilisasi dan lain-lain. Dalam artian dia hendak supaya masalah corona itu tuntung dulu, hanyar dibuka pulang. Tapi pendekatan Pak Jokowi berbeda, jangan terlalu ketat karena akan mempengaruhi ekonomi.